Hello Mising réngam appíngém kumpasudung, ngo Morang Ama channel sokké. Silo ngo gídak, Bijoypur High School topé ngoluk gíné February 2, 3, 4, 5 do Golden Jubilee iko do ngolu gumrag competition ikolo gíka, dé competition do ngolu prize pa:to. Édé prize dém silo ngolum Bijoypur High School to biyéku émdak, émpila ngolu gídak, orokké pura asinsé excited ladung kapiném okkom biyéji, aro okkom bidaggom prize dém pa:la asinsé mé:podak. Orokké démpé ngolu supag gídakbo, orokké ngok lédulo Gumundak bírmé ekjoniko bí sin songka, ngonyi gannyi gídakbo. Hi koi de akou. Hi. Ngolu supag gídakbo, orokké appíng kamen aro to kapiné prize ém pa:yéji nolum ngo dekhaiyé, sé appíng ka:la. Supag ngolu gídakbo, appíng ka:la du:to. Finally ngolu Bijoypur sa:pítakbo. Bijoypur High School lok gate. Ngolu gía:poyé, ka:la du:tapé. Sé Bijoypur High School ara:so:pé ngolu gípítakbo, odokké supag puroskar bitoroni dé mildungku, ngolu ajok deri gampé gíto, tani gípít gíchukangkubo, émdaggom ngolu puroskar dém la:ngkupé gídung, orokké ngolu puroskar la:ngkunam dém video dém ngo la:la:toma. Odok légapé appíngkolo:pé sorry. Hello guys, ngolu supag prize dém bomna gídakkubo. Sé lotta so:man dokké dumdum dé lang lu:pi dé, sé orokké, sé gumrag dokké, orokké appíngém sé certificate dukhon dukhonko bitakbo na. Duita, orokké ngolu lotta so:man dokké, gumrag dokké pa:la ngolu su prize pa:la gídakkubo na. Mé:podan mé:dudan. Mé:podan appíngé, orokké 5 lakh. 5 lakh dém hin pa:tung émna mé:supa:lakbo na, bank dokké maga la:lensupa:bo na. 5000. Orokké silok vlog sém sogolang mébo, orokké appíngé. Appíngé lako bye. Bye.